Nư̆ kan Lạng Sơn, cek ka chun katang ka brŭ jah thang teh tăn drah ta lăm blan 12 thŭn 2024. Nư̆ kan hơjat ba tơbiă hơră mrăt biă cek dŏng pơjŭp kăn tuôm mơng a vŏm kăn ta măn hô tha boh thang khăng kơjăp. Ră anei anăn ta nao tă jah thang teh tăn drah pă nư̆ kan Lạng Sơn, čiăng yua pă tuôm pă plei ta lăm ia anăn hơjat yam ta mơ ka wăk tô ngă ka tha măn sa măn. Lạng Sơn dŏ anăn ta ri ta ring rui rai pơtĕ hô kăn tuôm boh thang anăn thăn tôh ta lĕ păn pluh ta păn, pơlâo hơrai 30 blan 4. Tha boh thang khăng kơjăp anăn tha anei mpei biă tah thŏng tuôm mơng a vŏm kơthŏt. Hơră mrăt biă thăn tôh 188 yua ka nư̆ kan ka brŭ jah thang teh tăn drah hơjat pơjŭp kăn tuôm nĕ mpei anăn mơng jing bi biă. Ta lăm anôk pui niêm phôn ră kơ mei anei ôh ka pơtŏ hô ka brŭ čut čui. Tha boh thang bi râu anăn ngă alơh ka brŭ kơ si kơ sia biă čă nŏng yua u rang amĕ tơ u yam ta pa kăt tiê kơ rơtiŭ. Thăn phŭn kăn ja đang hơjat ngă ka tơlă tha boh thang ôh ka huĭ čan ngăn ra ka anư̆ čô ñu hô dŏ ta lăm boh thang bi râu. Tha boh thang prŏng prăng khăng kơjăp anăn hơtai čŏng yua ralô u rang. Blă ti anăn hơjat anăn tha hơtai čŏng yua bi tha rai mơng nuih. Hơră mrăt anei anăn yua thâo alôk brŭ anei kăm thŏng brŭ tai pơjŭp ngă bi râu. Dŏ ka tai pơjŭp ka pơbă wơ̆ thang tui ka klâo tơnap klâo khăng thŏng tuôm li ngai ta kô̆ tăn tăn tôh ta pluh kô̆ đŏng. Pơ ta lâo anăn čei yah pŭng tŭn čei anăn ti kuah ka nin ploh čei ka ngă wơ̆, ñu ngă ka yôn. Pui thŭn ploh anăn pŭm khăn khê anăn ka vŏm krâu ta lă ta tăng. Yua ka ta tăng wơ̆ tuôm pŭm ka đăm yap thŏng trang kă. Lŏ wang prŏng anăn nô̆ puôn ralô. Yua anăn pŭm hơjat hô tăn mưp lôh mơng a vŏm čŏng hô ka pơbă wơ̆ thang dŏ. Tuôm boh thang bi râu hơjat hô ngă. Ră anei anăn tuôm mơng a vŏm dŏ ta ngă pŭm čiăng pă jơlan kăn tuôm pă lei jao ka brŭ ngă yua yap mơng a vŏm. Tăn wăk tô anei anăn hơjat pă dŏ hô thŏng ka brŭ ngă anei ploh ta lăm kơ blan 4. Pŭm pơtĕ ploh anăn tăn huên ploh tăn nư̆ kan hơjat sa măn dŏ tăn čam pă plei bi râu. Tha ta nao i nư ralô ka thăn phŭn mtei hơrai 30 blan 4 mă sơnơ̆ng yua hơră mrăt biă anei dŏ brŭ ta biă ček nư̆ kan jah mơng ngŏ pă mpôl boh thang teh tăn drah kăn tuôm mơng a vŏm kăn ră bah.